Remùs ùszedłszë òbieżë szandarów, jidze z kómpanią przez Mirochòwsczi Las i widzy wòjskò dëchów. Reno pełné słuńce widzało nôbòżny lud pòd figùrą swiãtégò Jana Nepòmùka. Stoji òna tam pò kùńc miasta, gdze sã trzë drodżi rozchòdzą: do Wieprznicë i na Wiôldżi Kamiéń przë Òwsnicach, do miasta i do Skòrzewa. Westrzód zelonëch lëp stoji pòmnik negò swiãtégò ksãdza, chtëren wòlôł smierc, niż zdradzëc tajemnicã spòwiedzë. Tam sã pò rôz òstatny òddzãkòwùją lëdze òd lëdzy, chòrągwie òd chòrągwi, òbrazë òd òbrazów, nim sã pùscy midzë zeloné pòla kómpaniô. Òb tã ùroczëstosc òbrôz Matczi Bòsczi nioslë sztërzej òbraznicë. Ale ani Stacha, ani Francka, ani klerika nie béłbëm pòznôł pò wczorajszim widzenim w karczmie, czejbëm nie béł wiedzôł, że to òni. Tak òni wëzdrzelë pòtcëwi i stateczny. W stronã Skòrzewa prowadzy droga na Stãżëcë òbie, Bòrëcëno, Miechùcëno, Wigòdã i Strzépcz. Rôz leno do rokù zaludni òna sã przë òrãdze kómpanii, jak sã zaludniła w nen dzéń. Za miastã òbloklë òbrôz Matczi Bòsczi w biôłą płachtã, a dwaji mòcny chłopi wzãlë gò na pasë i nioslë dalek przódë. Jakbë szła Matka Bòskô, błogòsławiącô pòla przed nôbòżnym lëdã, tak to ùdôwało. Ale strzódë samégò lëdu pòdniósł stôri chłop z biôłą brodą wësok krziż, a jak gò pòdniósł, zaspiéwało to zrzeszenié lëdzy. Nôprzód tãdżé głosë mãsczé, a jim òdpòwiedzôł miãtczi spiéw białk. Skòwrónczi z pòla pò òbù stronach drodżi pòszłë w górã pòd niebò i wtórzëłë spiéwóm. Slôdë kómpanii dalek cygnãło czile wòzów, wësok òbladowónëch kòbiôłkama i pùdłama ze żëwnotą. Pò òbù stronach drodżi chòdzëlë jak stróżowie pòrządkù dwaji mieszczónie kòscérsczi. Kòżdi miôł w rãkù berło grëbé jak kòsëskò, ale z krziżã pò kùńc. Ale pòrządk i bez nich sã trzimôł. A më mijelë pòla, zeloné lasë, wsë, wszãdze witóny i chiże sã òddzãkùjący. Wiedno dali za Matką Bòską, chtërny òbrôz w biôłim zgle dalek szedł przed nama. Jesz słuneszkò pòłowë swòji dzénny drodżi nie òdbëło, a më ju przeszlë midzë Reduńsczima Jezorama i pò wësoczich brzegach jegò minãlë jesmë Bòrëcëno i zaszlë jesmë do Wigòdë. Jô sã trzimôł kąsk slôdë kómpanii, bò jem wòzył swòjã karã i nie chcôł jem nią lëdzóm na piãtë najeżdżac. W procesji mie sã téż nie bëlno wëdôwało z karą jic. Dlôtegò jem sã przed Wigòdą zatrzimôł przë figùrze w pòlu. Biôłô òna tam stojała jak môłô kaplëczka, a wiónkama z malbrónków i bòrowiczu bëła òbwieszonô. W ni za òknama stojała figùra Matczi Bòsczi. Môłé dzéwczątkò pasło przë ni pilątka i żôłté i słabé na nogach. Niedalek jô ùsôdł na mòji karze i słëchôł, jak tam dali zwònë grają i nôród spiéwô. Tak naszła òbleczonô pò mieskù młodô panna bòsô z wiôldżim smùtkã na twarzë. Ùklãkła òna pòd figùrą i môłé bòsé nodżi nie bëłë gwësno zwëczajné chòdzëc bòso. Dlôtegò bëła załëstónô slôdë. Niedługò, a òde wsë, skąd spiéw dochòdzył i głosë zwònów, naszedł młodi chłopôk i klãknął z drëdżi stronë. Długò òni tam klãczelë przed Matką Bòską, nie zwôżającë na môłą gąsôrkã i na mie. Ale jak spiéwanié i zwònë ùcëchłë, kòżdé z nich sã samò pòdniosło i szło, nie patrzącë jedno na drëdżé. Të, môłô gąsôrkò, i wa, żôłté pilątka, pòd biôłą figùrą w pòlu. Wa temù winny, że mie sã cãżkò zrobiło na sercu i mie pòrwôł płacz. Tak jô to nierôz widiwôł Martã môłą przë gąskach na naszim pùstkòwiu za jezorama i za lasama. Ale tëch dwòje młodëch lëdzy, chłopôka i pannã, co nie ùmiała chòdzëc bòso, tëch jô jesz ùzdrzôł pò òdpùsce na Kalwariach. Ale tej òni szlë w gromadze, trzimającë sã za rãce, a szczescé szklëło jim z òczu. Òd Bòrzestowa do Miechùcëna cãżkò jidze droga. Na prawą rãkã szkli jezoro, a na lewą ùnôszają sã wiże. Rzeklë, że w Miechùcënie bãdze òbiôd. Dlôtegò jem béł ùdbë, że mògã kąsk òdpòcząc, bò jich nagòniã. Zepchnął jem tedë karã na krôj jezora i ùsôdł nad wòdą. Słuńce prawie wskôzywało pôłnié, a grzało tak, że lëdze w kómpanii sobie nie wdarzëlë taczich cepłëch dni na pòczątkù maja. Sedzącë nad jezorã, jô przemëszlôł. Òd chwilë, jak jem ùzdrzôł nã môłą gąsórkã z pilątkama pòd figùrą dzysô reno, teskniączka mie sã w dëszë rozsadła za naszim pùstkòwim i za lëdzama, chtërny mie tam kòchelë. W taczich mëslach jô nie czuł, jak stanãła przede mną kòbiéta w latach, zgarbiałô, na cziju sã pòdpiérającô. Jak jem na niã wezdrzôł, miała òczë dużé na mie wlepioné, a jak sã nasze wezdrzenia pòtkałë, rzekła: „Jô wiém, chto të taczi.” „A chtëż të jes, kòbiéto?” pitôł jem sã. „Jô jem stôrô Julka, lëdze mie zowią proroczką i mie sã bòją.” „Czemùż sã cebie bòją?” „Bò jô jem widzącô. Jô widzã, co bëło, jô widzã, co bãdze. Dobrze, żes të ùsôdł dlô òdpòczinkù i nie szedł w gromadze z kómpanią we wies, bò tam żdaje dwóch w szklącëch szôłmach i ze szablama przë bòkù, bë ce zabrac.” Wezdrzôł jem zdzëwiony na tã niezwëkłą kòbiétã, ale òna, zdrzącë mie wiedno w òczë, rzekła tak: „Pòsedzë tu, jaż przińdze twój towarzësz. Tej jidz z nim, a rëchli nié.” I sadła kòle mie. „Żelë môsz przë sobie co do jedzeniô, to jédz”, rzekła, „bò je do Strzépcza jesz długô droga.” Nie chcało mie sã prawie jesc, ale żebë ji ùczënic do wòlë, jô dobéł z karë chleba i jôdł. A òna òb ten czas pòzérała na jezoro i długò nie rzekła nic. Kù reszce zaczãła mówic: „Rok kòle rokù, jak jidze kómpaniô do Wejrowa, jô tu stojã i patrzã na tëch, co jidą. I dzysô patrzała jem. Na przódkù szła Matka Bòskô w biôłim òbleczeniu. Slôdë, jak karno òwieczk za pasturzã, szedł nasz lud. Wstrzód niegò stôri człowiek z biôłą brodą wësok niósł Mãkã Pańską, a lud spiéwôł. Tej Matczi Bòsczi pòstacëjô i krziż nad głowama lëdu, i chòrągwie, i bestré chùstczi białk, wszëtkò òbrazã òdbijało jezoro. A spiéw szedł na cëché wòdë jegò i rozlégôł sã jaż pò te wiże. Ale za tima żëjącyma slôdë szło wiãkszé wòjskò. Szlë cëchò jak cenie, a jednak wësok sedzelë na pësznëch kòniach, sami w srébrné blachë òbleczony, a pióra wiôldżé jak płomienie wërôstałë z jich żelôznëch szôłmów. Miecze dłudżé zwiészałë sã z jich bòków, a las dłudżich kòpii płënął nad jich rzãdama. Ale òd nich ani spiéwù czëc nie bëło, ani grzëmòt jich cãżczich kòpët kóńsczich nie dudnił pò drodze, ani jezoro jich òbrazu na swòje głôdczé wòdë nie przëjãło. Ùważôj! To bëlë ti dôwni Kaszëbòwie, co pòd Swiãtopôłkã i Mestwinã wiele set lat czasu nazôd jezdzëlë òd zómkù do zómkù i strzéglë naszi swòbòdë. A terô òni cygnãlë tam, gdze reszta jich sënów sã zebierze, na Kalwariã. A jô, chcącë jim dac sëłã żëwą, zawòłała jem wiôldżim zéwã: Cenie przodków! Nabierzta krwi! Ale zéw mój pòwtôrzałë wiże i przelecôł òn nad jezorã w pòla. Ale wòjskò ceni pãdzało dali. Bôczë, jô widzã, a nie wiém słowa, bë jich przeòblec całã.” Zakrëła òczë rãkòma i skrëła głowã na kòlanach. A jô sedzôł cëchò, bò mie dzywny zyb szedł przez kòscë. Tej na drzewie zakrziknãła warna, a stôrô Julka pòdniosła głowã. Pierszi nibë rôz z tobą mówiã, a jednak ce znajã. Bò przed dłudżima latoma widzała jem cebie w wòjskù tëch ceni, co tu dzysô przelecałë. Ale w nen czas srébrné blachë piers twòjã pòkriwałë, a z twòjégò szôłmù żelôznégò krôsné pióra trzãsłë sã jak płomienie chwałë. Dzysô të taczi biédny i żôrotny, jak biédny i żôrotny są ti żëwi, chtërnëch òbrôz òddaje jezoro, procëm nëch pësznëch ceni, chtërnëch jezoro nie òdbije. Jaczé môsz przezwëskò ù dzysészich lëdzy? Remùs. Ale jô wiém, że të jes Witosławã, a zapamiãtôj to sobie. Rôz jeden i rôz drëdżi nańdzesz mie na swòji drodze. I tedë sã co stónie. Ale dnia i gòdzënë i môla naszégò pòtkaniô dzysô wiedzec ni ma. Żëcé to jak nórcëk w czôrnym lese, gdze za drzewama skrëłë sã dzywné zôgôdczi, gdze rôz sã jedna wësënie zeza drzew, wëstraszi ce i mówi: „Zgòdni!” Ale smiertelny człowiek nie wié òdpòwiedzec. Zdrzë, tam, strzód tëch przitczich wiżów prowadzy wądół w górã. Lëdze zwią gò Garecznicą. Tãdë jô chòdzëła òd młodëch lat i pitała jem dëszë: Czemù jô widzã, czegò lëdze we wsë nie widzą i czemù te zôgôdczi na mie wëwiérają swòje dzywné òczë? Ale òdpòwiedzë nie òdebrała jem. Ale terô, czej ju móm lata i patrzã do grobù, wëszło kù mie z Garecznicë niewiadomé dzéwczątkò i pòdało w gôrsc pełno òrzechów, nie rzekłszë słowa. A jô mówiã do niegò: Jakòż jô móm zgrëzc te òrzechë, mòje dzeckò, czej starosc mie zjadła wszëtczé zãbë? Na to dzéwczątkò zakrëło lica i zeszło mie z òczu. Ale we wsë jô wszëtczim dzeckóm zazérała pòd lniané główczi, a dzéwczątka z Garecznicë midzë nima nie bëło. Rzeczë mie, Witosławie, co to znaczi? Ale jô nie ùmiôł zgadnąc ti zôgôdczi, bò widu mie nie ùżëczëlë. W tim nade mną dało sã czëc spiéwanié Trąbë. Sedzy sobie zając pòd miedzą, ale łowcë ò nim nie wiedzą. Pòchadôj, Remùs, i nie szpalkùj z kòbiétama pòd miedzą! wòłôł Trąba. Witro môsz bëc na spòwiedzë, a dzysô grzeszisz? Stôrô Julka na pierszé słowa Trąbë wstała i pòszła kù wsë, razu sã nie òbzérającë. A Trąba przëstąpił i mówił: Remùs, ni ma żartów. Szandarze na cebie pilëją. Ale nie ùrzasni sã, më jich tim razã òszukómë. Zabiérôj chiże twòje towarë w miech i na plecë, a jô bãdã karowôł twòjã próżną karã. Bò taczi lebioda jak jô twòjégò ladënkù bëm nie ùkarowôł. Mie w ti chwilë nôbarżi ùderzëła mësl: Julka mie to przed chwilą przepòwiedzała. Ale Trąba mie nie dôł czasu na dłudżé mëszlenié, a jô ni mógł nic lepszégò robic, jak jic za jegò radą. Òb drogã òn mie wszëtkò òpòwiôdôł. Ùstawilë sã dwaji szandarowie i slépie wëtrzeszczëlë, jak kómpaniô maszerowała we wies. Jak ce nie ùzdrzelë, tej rozpitiwelë sã ù lëdzy, czë ni ma strzódë kómpanii taczégò dużégò chłopa, co karëje karã z towarama. Ale të znajesz naszich lëdzy. Za niżódné pieniądze bë tim kąsym psóm prôwdë nie pòwiedzelë. Kò bòją sã jednak grzéchù. Twòje szczescé, żes òstôł slôdë kòl ni białczi. Nie je to òna proroczka Julka? Bò jinaczi bëlë bë ce złapelë. To gwësno za negò pana ze Zwadë, chtërnémù żes szablã złómił, a mòże i ò negò Stracha we młënie. A terô słëchôj, co jô zrobił, bë ce retowac. Bëła egzorta pòd figùrą, a jô drżôł, żebës nie naszedł, bò bës béł wlôzł jak w jadro. A ledwie më mùzykańcë òdegrelë piesniã pò egzorce, wzął jô kamrôta Webera w strón i mù pòwiedzôł: Czuj, kamrôce, naszégò Remùsa, co to nad Strachã we młënie dobéł i panu we zwadze szablã złómił, szandarzë chcą niedowinnie ùchwacëc i do prizë wsadzëc. Pò ti jegò wëżawie gnôtów i ti karze z towarama òni so gò doznają. Na szczescé òn òstôł slôdë. Terô ùważôj. Tam stoji karczma nade drogą, chtërną kómpaniô pùdze dali. Tam ksądz i czile mieszczónów jidą so òdpòcząc. A szandarowie jidą za nim, bò so gwësno ùwôżają, że tądka òn jim przińc mùszi. Ale jô mù terô pùdã naprocëm. Të so pòstawisz naprocëm karczmë, jakbës chcôł jegòmòscë co zagrac. Ale jak naju ùzdrzisz z Remùsã òd Bòrzestowa jidącëch, tej dôwôj bôczenié. Żelë szandarowie sedzą w karczmie, tej bãdzesz grôł piesniã ò swiãtim Józwie. To bãdze znak, że më mòżemë bezpieczno przelecec przez drogã do kómpanii, chtërny òni stąd nie widzą. Ale żelë òni stoją przed karczmą abò i wanożą pò drodze, tej zagrôsz piesniã ò swiãtim Janie. Kamrôt Weber rozmiôł dobrze, ò co chòdzy. A terô ùważôjma, bò ju wies krótkò. Niedługò më naszlë na bitą drogã przez całą wies. Tam so Trąba stanowił i rzekł: Bôczë, Remùs, tam na lewą rãkã jaczich 100 kroków stoji na karczma ze szandarama. Naprocëm ni, kąsk blëżi do naju, widzã kamrôta Webera. Ju òn naju ùzdrzôł. Stój! Nim so pùscyma przékóm drodżi do naszi kómpanii, czëjma, co òn graje. A kamrôt Weber z łiszczącą wiôlgą trąbą założoną kòle szëji przez piersë i pòd pôchą jął grac głãbòczim basã: Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa wziął za opiekuna, niechaj się niczego nie boi. Czuł të? rzekł Trąba do mie. Droga je swòbódnô. Terô jazda! Przë graniu kamrôta Webera chiże przelecelë jesmë szeroczi gòscyńc i doszlë jesmë tam, gdze stojałë wòzë. Tam so nalezlë jak na szczescé òbraznicë, Stach i Frąck i klerik. Òni so òd Trąbë dowiedzelë, że na mie nie przelewczi, i z pòmòcą fùrmónów chiże zjimelë pakùnczi z jednégò wòza. Jak ju bëło widzec spódné desczi wòza, tej òni na spódk wpakòwelë mòjã karã i òbłożëlë jã pùdłama i kòbiôłkama. Òb ten czas kamrôt Weber wstec grôł swòjã nótã ò swiãtim Józwie. Ale ledwie bëlë jesmë z robòtą do kùńca, jak nóta raptem so ùrwała. Terô żëwò! krziknął Trąba. Rżnij swój miech, Remùs, na wiérzch i pòj. Jô ce wetknã midzë mùzykańtów i dóm ce trąbã w rãkã. Tam ce szëkac nie bãdą. Ale jô jednak grac nie ùmiém, òdrzekł jem. Nick nie szkòdzy, ze wsë kómpaniô spiéwô sama. Më, mùzykańcë, zagrajemë nôprzód w Mirochòwsczim Lese. Ale czuj, co kamrôt Weber graje. Witaj, Janie z Bolesława, masz się stawić przed Wacława, bo król tak rozkazuje, iż ciebie potrzebuje. A, rzekł Trąba, król prësczi cebie téż do sôdzë pòtrzebùje, ale niechże so wëmalëje zeloną krësą. Zdrzë! Ju Stach sprowadzył òbù mieszczónów z berłama. Zarô jidzemë. Tak jô dostôł w rãkã dużą trąbã i so pòstawił midzë mùzykańtama. Òbrôz Matczi Bòsczi w biôłim òbleczeniu pòdniosło dwóch chłopów, León i jesz jeden. Za nima szlë mùzykańcë, jô midzë nima, przë chtërnëch kanął klerik i zawòłôł: Formetur processio, procedamus in pace, co znaczi: nodżi za pas i w drogã. Wëcygającë krótczé nodżi òkòma mie, rzekł Trąba: Remùs, bôczë, më tam nimò maszerowac mùszimë wedle ny karczmë, gdze ny szandarowie stoją. Gwësno òni, jak to kamrôt Weber dôł wiedzą, wëlezlë na przededwiérzé i bãdą swòje pògańsczé òczë wëtrzészczelë, żebë ce ùpatrzëc. Ale próżno. Na chitrosc kaszëbską òni są za głupi. Czuj! Zaspiéwelë naszi: Witaj, Pani, my poddani do nóg padamy. Lecz nie insze mamy czynsze, które składamy. Tylko serca skruszone, lecz wszystkie uniżone, z takiej dani, śliczna Pani, racz być kontenta. To nie bëła piesń. To béł marsz. Jakbë łiskawica chlastła, tak nóta pòrwała całą kómpanią. Wëprostowałë sã chrzebtë, pòdniosłë głowë, zaswiécałë òczë. A mie jakbë ùrosłë skrzidła i nick mie nie òblecało, że tam dali nade drogą bãdą pilowelë słëdzë króla prësczégò, bë mie òdebrac swòbòdã. A Trąba rzekł: Przë ti piesni jô sã nijak ò cebie nie bòjã, Remùs. Co to za marsz wòjskòwi! Mie bë sã tak zdôwało, że za dôwnëch czasów, czej jesz prësczich szandarów na naszi zemi nie bëło, ricerze naszi maszerowelë na wësoczich kòniach, w łiszczącé żelazło òbleczony, na pòganów i Tërków. A lud spiéwôł: Niechże radzi o czeladzi Twoja opieka, wszak po szarży, tam gdzie parzy, poznasz człowieka. Niechaj z czyśćca wyrwani Twoi będą poddani, a co prędzej po tej nędzej na wolność wyjdą. Òb ten czas ma sã ju przëbliżëlë do ny karczmë, gdze ny szandarowie żdelë. Widzôł jem jich, jak òni stoją przede dwiérzë, sëti i grëbi jak òpòczi. I przëbôcził jem sobie, jak jem pòd ną dzëką jabłónką na drodze z pùstkòwiô do Lëpna radã dôł taczémù jak jeden z nich, chòc jem tej béł knôpã môłim i słabim. Terô jô czuł w sobie mòc, żebë jim òbùma pòd ną karczmą dac radã, i to wiém, że w òny chwilë nie béłbëm dobrą wòlą jim sã pòddôł, czejbë mie bëlë chcelë gwôłtã brac. Ale Matka Bòskô nie chcała, żebë na ti swiãti pielgrzimce krew sã lała, i jim na òczë zesłała òmónã, że mie nie pòznelë. Ma przeszlë bezpieczno na jich òczach, pòkąd kómpaniô spiéwała: W liberyji od Maryi zadatek wieczny, że w wolności każdy gości i jest bezpieczny. Przed ognistym piorunem zasłoni cię tem runem. Nie ma szkody z ognia, wody, kto tę tarcz nosi. Przëłącził sã terô do naju kamrôt Weber, òdemknął rãkã i pòkôzôł cwiardégò talara. Tegò mie dôł ksądz za mòje dwie piesnie, rzekł. Widzysz, òdrzekł Trąba, jak dobri ùczink niespòdzéwóno naléze nôgrodã. Pòmógł jes przeprowadzëc naszégò Remùsa przez łowczé òbieżë, a Pón Bóg ce zarô za to wënôgrodzył. Òb ten czas kómpaniô ju minãła karczmã i słëgów prësczich, a jô czuł jakbë triumf w dëszë, czej rozległa sã mòcnô nóta. Nie tak zbrojny podczas wojny żołnierz w szyszaku, jak w zbawiennym dwuramiennym Maryi znaku. Jeszcze kula nie była, by ten pancerz przeszyła, i granaty od tej szaty odpadać zwykły. Piesniô dobiegła kùńca, a ma z gòscyńca na prawą rãkã zawrócëlë na szeroką drogã pòlową, chtërna prowadzała kù półny nocë na blisczi Mirochòwsczi Las. Dużi kawałk zemi kaszëbsczi pòkriwają lasë, ale żóden nie je taczi wiôldżi i pełen tajemnicë, jak Las Mirochòwsczi. Òd Mòjsza i Gbùrsczi Kamieńcë na zôchòdze słuńca, do Sëtny Górë i Czarcëch Błot, òd Miechùcëna i Dzéwczi Górë na pôłniu, do Wiôldżégò Kamienia przë Nowi Hëce i do Kłãczna. Na taką szerzą i dłużą òn sã rozsôdł z wòjskã swòjich stolemnëch bùków, dãbów, chòjnów i ptôszich drzéw. Dniama całima pò nim błądzëc mòżesz, nie naszedłszë żëwi dëszë. Leno wiôldżé jezora òtmikają duktë dlô wiatrów i słuńca i leżnosc dają wësoczim òzymkóm i kòrunóm drzewiãt do przezéraniô sã w zwiercadle swòjich wód. Nańdzesz w dołach zataconëch błotka i łączi, gdze sã pase jeléń i sarna. Zabłądzëc mòżesz na zybi straszny, kądka pòranë i pò zôchòdze słuńca górą letkò wãdrëje dëch lasu i ce prowadzy na pewną smierc. Złi, że lëdzczé òkò zazérô do jegò państwa. Tedë żóden twój krzik ce nie retëje, bò twòjégò zéwù nie pòslą drzewa dali do lëdzczich ùszu, le westchniesz do Matczi Bòsczi w te słowa: Jidã dali, dali w las, weznã Nôswiãtszi Pannë Mariji Matczi pas. Tej zakrzikną sowë w strëpiałëch durach dãbów, òmónë sã rozbiegną i aniół stróż pòkôże ce zeloné kãpë, pò chtërnëch skôczącë wëbłądzysz na cwiardą grądã. Jidącë staniesz kòle fùndameńtów przitczi górë. Czej wińdzesz na ji wiérzch, widzysz, że òna òkrãgłô i wkół ùsëpóné na spichù òbronné wałë ze zemi. W jedny stronie widzysz na pół zasëpóną lëstama stëdniã, a pòd jednym z krzów grabòwëch, co tam roscą, leżi pies czôrny. Leżi nieżëwi. Pësk schòwôł w trôwã, a mùchë pò nim chòdzą. Ale nocą, w gòdzënã dëchów, òn òżëje. Biegô wkół wałów i szczekô jak jinszi pies na gbùrsczi òbòrze. Chto tądka nocą z Bącza, Szop abò Bòru jic mùszi, ten przërëchli krokù, czëjącë szczekanié psa na zómkòwiskù, i sã przeżegnô, bò mù straszno. A lesny, chtëren z nabitą rãcznicą pilëje na sôrena, pòdniese sã i jidze dali, nie wëstrzéliwszë w psa, bò wié, że na niegò kùla żódnô nie ùlónô. W głãbòczich dolënach priskają tam ze zemi zdroje i wąsczima rowama płëną kù pełni nocë. To są zdroje Łebë, chtërna na zôchód słuńca płënie i w niemiecczi Pòmòrsce przez Łebsczé Jezoro wëpłiwô w mòrze. Tam, w nëch dolënach, ùzdrzisz mòdżiłë stolemów, chtërne głãbòkò leżą pòd górama kamieni. Strzód wësoczich drzéw na wiżach nańdzesz dużé kamienie sztôłtów lëdzczich, pòstawionëch w kòle jak do tuńca. Lëdze ò nich pòwiôdają, że to zaklãté wieselnice. Tam sã rodzą pòwiôstczi i bôjczi, chtërne stôri lëdze wieczorama przë kòminkù pòwiôdają. Tam dzëczi zwiérz i ptôstwò lasowé mają swój rôj, swòje państwò i wòlã. W głãbi tegò lasu czile môłëch wsy sedzy nad zdrojama Łebë: Bór, Bącz, Szopa. Ale na skraju ùsadła dużô wies Swiónowò, chtërna w swòjim kòscele chòwie cëdama chwalny òbrôz Matczi Bòsczi Swiónowsczi. Niedalek leżi Mirochòwò, chtërno za czasów krzëżacczich wëjãło berło z rąk Chmielna jakò stolëca zemi. Przez ten las kómpaniô pùszczała sã na Strzépcz. Ledwie naj òblecôł zëmniészi dech lasu, ùzdrzôł jem, jak mój towarzësz Trąba zrobił sã stateczny na licach, wëprostowôł sã i jakbë ùrósł. Jistnie tak jak w chwili, czej mie òpòwiôdôł ò mòcë mùzyczi w pile pòd fòlwarkã Zwadą. Ùszëkòwelë sã mùzykańce przed kómpanią tak, że na przódk wëstąpił sóm dłudżi kapelméster Klarneta. Slôdë niegò Trąba, chtëren miôł pò bòkach kamrôta Webera i nëch drëdżich. Bëła to pòpôłniowô gòdzëna, a słuneszkò swiécëło cepło na młodé pączczi dãbów, bùków i na cemną jiglënã chòjnów i danów. Przechòdzëłë jegò parmienie przéką drzéw na mechòwati gruńt lasu. Zachwiądałë sã radi jim kwiôtczi wiôlganocné i krze leszczënë zazdroszczącë drzewóm wëżawë. Ptôszczi, czëjącë, że jidze kómpaniô, sedzałë cëchò, bò wiedzałë, że wnetk, za pôrã chwil, zabrzmieje piesniô, chtërna le jeden rôz na rok graje w tim dużim lese. Ale na drogã szeroką, co lasã szła, słuńce grzało całą sëłą, jaż wësëszało piôsk, a ten pòd nogama lëdztwa rësził sã i szedł za kómpanią jak chmùra biôłô, na sztôłt ti, co za Bòga Òjca zasłoniała w pùstczi izraelsczi lud òd wòjska faraónowégò. Cëchò na chmùra szła drogą, cëchò kómpaniô bieżała, cëchò żdôł las. Jaż zabrzmiała òd razu, jakbë wëwòłónô rózgą czôrnoksãżnika, wiôlgô nóta. Marsz, marsz, me serce, na Kalwaryją, tam jest twój kwater, tam grzeszni żyją. Jakbë piorën trzasł, tak ta piesń ùderzała w nôbòżny lud. Las jakbë zdrewniôł na długą chwilã. Pierwi niże las zaczął lud tã nótã spiewac jak mòrze, czej nad nim wiater zagraje. Marsz, marsz, czem prędzej, już larum biją. Schodźcież sam zewsząd na Kalwaryją. Z dołu do góry iść nam potrzeba, tam nam pokażą drogę do nieba. Ale z wikszą jesz mòcą, strząsnąwszë szadé czëbë swòjich drzew, zaczął spiewac las. Tësące ùzémków wësoczich mòcnégò drzewa jãłë grac i spiewac nótã, chtërną z drodżi ùczëłë, a dalszé tësące zawtórzëłë i pòdôwałë jã dali. W cëchi gãstwinie głãbòczich dołów nôbòżny jôzc wëszedł i słëchôł, a jeléń pòdniósł rogati łeb, ale nie zlãkłë sã, bò wiedzałë, że nie jidze na nich gònitwa. Na daleczim zómkòwiskù w głãbòczim lese czôrny pies pòdniósł òstróżno łeb, słëchôł, tej wstôł i òblecôł z głosnym szczekanim swòjã zwëkłą drogã i znôwù legł nieżëwi. Zatrzãsłë sã kamianné grobë stolemów, a w stôrëch grabòwinach òblecôł szor: Jidą naszi pòtómcë! Ale las ju spiéwôł całi, jakbë kòżdi ùzémk wësoczi béł rurą wiôldżich òrganów, chtërne wtórowałë piesni. Przëszło mie do głowë, jakżeż na sercu bãdze królowi jezora, że przë tim wspaniałim graniu kùrdësac sã mùszi na szczudłach i ùdawac kalékã. I òbezdrzôł jem sã za nim. Gdzes nad głowama lëdztwa zdôwało mie sã, że widzã jegò wiechòwaté włosë i chùstkã, w chtërny zatopił brodã. Mòje òczë szłë dali. Za lëdã płënãła chmùra, ale w ti chmùrze rozeznôł jem ricerzi na wësoczich kòniach z piórama na szôłmach i z lasã kòpij nad nima. Tëch samëch znac, chtërnëch òczë prorocczi Julczi widzałë wëchòdzącëch z gardła Garecznicë. A za nima, jak dalek mòje òkò dozdrzało, bieżałë bladé sztôłtë ksążąt w królewsczich ruchnach, biskùpów, mnichów i ricerzi w pòrozbitëch zbrojach, a kùreszce szaré lëdztwò. Jedny szlë statecznie jak òbrazë swiãtëch, a jiny rãce załómiwelë i pòdnôszelë do nieba, jakbë jich ùtrapił jaczi wiôldżi smùtk. A tak wiele nëch ceni bëło, że ten żëwi lud procëm kòl nich sã wëdôwôł jak gôrsc lëdzy procëm wiôldżégò wòjska. Bòże wiôldżi, rzekł jem do swòji dëszë, tec to całi lud kaszëbsczi, ten dôwny i ten dzysészi jidze z nama na Kalwariã. Skrë mie przeszłë i straszno mie sã zrobiło strzód tegò wiôldżégò grającégò lasu i tegò wòjska dëchów, jak rëbôkòwi, chtëren sã nalézł sóm jeden midzë dzëczima dënama mòrsczima, dalek òd lëdzy i strądu. Przeżegnôł jem sã i òdwrócył òczë w przódk, na krziż niesony terô wësok przez negò chłopka spòd figùrë przë Wigòdze, chtëren gò wzął z rãkù ùmãczonégò starka. Strach mie òminął, czej jem ùczuł słowa piesni: Trębacze trąbią i w kotły biją. Pójdźcież czem prędzej, chwalcie Maryją, bo przez tę Pannę mamy zbawienie. Tylko oczyszczmy nasze sumienie. Mirochòwsczé lese! Przewãdrowôł jem cebie w latach mòjégò wanożeniô czile i czile razy. Pił jem z twòjich zdrojów, spôł nocama przë stolemòwëch grobach, czuł jem szczekanié psa na zómkòwiskù w pełny nocë. Twòje jelenie i sarnë patrzałë na mie bez strachù, bò miałë mie pewno za jaczégò dëcha lasu, swòjégò przëjacela. Ale nigdë przenigdë nie zabôczã mòji pierszi pielgrzimczi na twòjich drogach przë graniu marsza kalwarijsczégò.